Too, kobire kivira. Asoo wedi sinyina tem gbelengina balanya di dessin animé na. Cartoon gada ya bla ya we. Too, asoo wedi si kala ka si bala sinji. Too, nyumbure wendi nyede search engine won kinyo solena. Wendi nyaze wendi Google ya we, won kisi, won bi lele nyanga jadina. Nugu nyumbu de. Into, da lumbu de che, nangma www.renderforest Render, no. Render. To, bɛ ke ko na bla na nyu close. Na nyu close no na nyu entrée. Bungoni bo blan télécharger mle. Bila télécharger ga bi da do bla na. To, mo no mo connecter o bi jam kon mo che blo. To, asin base na nyam bizi nyu che. Amma do yolande ke nanina in base na nyam bizi nyu che na mamatina. Amma de bila ka mata we, in lanya de inscrire, in lanya de, ndi ndolo website kana nya bu cross dona, bila na nyumbu de che, na nyu namu. Nya nyu na bungoni. Abi goni na, to nya na. Ada made wendi to konta da, che nya na si sign in, che ndo. Na nyu sign in, na lanya de enregistrer wendi rose, na bule nzinyo wendi website de page rose. To, nye dana, na ngon chingale chi, ana, nyu chingale chi. Kura yokem, gbata nyu ke, cross yokem ko na bule na. Nya nyu kene nya gale bule. Na ngoni, na nja umbi nya zole silana. Yana, na nja. Chenje, to, bu get started. Nyo buna, nya nyo na muna. To, bi gonchi, dabata umsu nyo zole silana. Yana, donc, yobo wulichi, tugu nyo zole sila. Dayana video daga zole sila. Nambo namu, na nyu namu. Ngoni. To. Comme bu video daga bo wuli umbi ira wala mouvement we bla na. Nanja. Nanja kana bile. Kitena ka rondo. 3D Explainer Video Toolkit. Nanja. Tuwantente. Wendi website kana kujo kozo pa. Nyamizung boki lana puna dabata. Nyinyi dona kana dodo kujo kozo. Whiteboard animation. Ana tuwantente tuwa dabata dabata. Ana. Connexion ilibu to kanta kodo. To, bobo ngoni. Ai sinyana 3D, karanga dozo le sila nani. 3D explainer video na nyoke. To, nya nyo ki gondo bulana. Chenji nyambi zimbe video wa ngbelenge balana. Amada ina dambi zi chan bu create. Sir bulangana balana. Nanja nyo create. To, bo blam télécharger mula bungoni asoo wedi si. Kangumle, sidi di suruga. Tara kriñanas connexion cho dona bumbo da sana sam. Mais sana kriñanas connexion cho wendina lente na bumbo time, bumbo time na kon. To, bi gondo na yawe. Chenji add new scene. Chenji na load a preset. Anyam vul lambele. Chenji na type your script. Chenji na nyam ma. Om bi gena balba sananya. Amma to da da tanga dalam. Dombori che add scene. Na nyu namu. To, bo blon wonda mula. Processing. To, bi gondo bula na. Na ma wumbi bi gena. Ena chenji do. Na ma na nyalize wendi characters wa. To na chenji na happy man waving. Chenji na type your text. Man shaking his empty piggy bank. Chenji na type your text. Chenji na type your text. To, chenji na type your text. Sad man. Chenji na type your text. To. Kada nyam bizi lizi nyazi kana dondo. Type your text. Lizi ke. Na. Manyo zole na, na kozo na. Bila kuma tamboche. Nyo bochi ndi dobla na. Na nyu namu dondo. Na ngbo desktop site. Kana na ngbo ngbo. Nyo bo desktop site na ngoni. Ana kala ngoni kuma kolondo. Nyan na tirnga. To nyana tiri ŋɔ dɔna ni ŋmaa, ni ŋgbɔ, n tuo nyɔ zɔɔlɛ na. Connection wee na bi jɔɔ nɔɔyɛ chukɔbulɛ. To, bibisi bu kana da page fali ŋa nge, donc nyum bu de che add scene na nyu namu ngoni create. To, ana te gɔn dɔbla na. La dɔ te gɔn te dɔ. To, won tu nyo zo le sim gbɔn la na, na te la ga nyo ngbɔ. Kada man da kana gbɔ. Dum billi na mbi story on kuma zo le sim ŋmatina. Ma gbɔ kana dɔna na. Kana mo bo kana dondo. Na mo bo kana. Bo kana. Ai na, na mo bo kana dona. Mo bo kana na ne. Maps mo nyoke. Komo bo kana. Kala silang bla second. Kana kumbo de third. Bo kana troisième bla na. Kuma bo kana quatrième bla, na ma de story kisma ga gezra. To nyɔ bo tringa bla na. Na ngoni mbo insert. Nimbo. Tɔ, bʊngɔnɩ wabɩla télécharger mlɛ processing. Tɔ, bo ma den ko wendi English daa. Weni zɔɔlɛ na home zi ko French, Faransi ta, nge ɖʊɖɔ. Asɩ nje connexion cɔɔ nɔ yɛn cʊkɔ. Mbi yele bɩlɩm gbɔwʊ time na bɩla télécharger na mblɛ. Daa bɩ gɛ bʊŋɔnɩ dasɩm dasɩm. Tɔ, dubo kaɖaangɩ, kala kaci, na ŋmaa, nyana, kɩgɔnɔ, bɛcɩ, ɩsɩ text, add text, na ŋmaa mʊ nyɔzɔɔlɩ sɩ ŋmaa na, ŋmaa sɩ, mɔɔ bɩ sɩ mɔɔ gɛ manyɩ cɩ na magbɔɔ clavier Tem. Na mʊ na ŋmaa. Maŋmaa, maje maŋmaa ka cʊkɔ cʊkɔ bɩ, domin bɩsɩ na daa bɩsɩ dudɔk. Cɩ na ŋmaa koobire. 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 Ɩkɔnɩ. Ɩkɔnɩ. Ɖɩ kpɛ. Ɖɩkpɛ. Lɛm. Tem. Koobire, ɩkɔnɩ ɖɩkpɛlɛm Tem. Ɖaaŋmaa nɛ bɩtɛm lɛ. Koobire, ɩkɔnɩ ɖɩkpɛlɛm Tem. Ɖana bɩlɩɩ bɩrɔɔzɩ bɛkɛ bɩkɔnɩ na. Koobire, ɩkɔnɩ ɖɩkpɛlɛm Tem. Nʊmbʊ sɩ la ŋrɔɔzɩ. Ŋmaa kɩla ɖʊɖɔ. Mɩndɛɛ. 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 Nɩ bɩ. Mɩndɛɛ nɩ bɩlɛ. Mɩndɛɛ nɩ bɩlɛ. Mɩndɛɛ nɩ bɩlɛ. Kɩna rɔɔdɔs koobire, ɩkɔnɩ ɖɩkpɛlɛm Tem. Koobire, ɩkɔnɩ kɩna. Cɩ na la kɩgɛ, mɩndɛɛ nɩ bɩlɛ. Nana, mɩndɛɛ mɔjɔ na cɛcɛ, mɩndɛɛ nɩ bɩlɛ. Tɔ, kɩna na. Kɩna. Kɩla ŋgɔnɩ sɩ. Maa Maada. Maadala. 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 Mɛngbɛlɛm. Mɛn gbɛlɛm, mɛngbɛlɛm, mɛngbɛlɛm Tem. Maadala mɛngbɛlɛm Tem. Nʊmbʊ cɩ. Ŋgbɔɔ kadɛɛ zɩyaŋgɛ. Tem kpɛlɛm, Tem kpɛlɛm, Tem kpɛlɛm, Tem kpɛlɛm kɛɛ na kɛɛ na kɛɛ na ɖɛdɛɛ, ɖɛdɛɛ, ɖɛdɛɛ. Ceri fɛɛzɩrɛ, fɛɛzɩrɛ. Tem kpɛlɛm kɛɛ na ɖɛdɛɛ ceri fɛɛzɩrɛ. Tɔ, nyamatɩrɩ kam lo na nga bɩsɩ. Tɔ, ɩsɔɔdaa nɩ cinji na nyɔzɔɔlɛ nɩ nyunzuuri musique. Couleur na wendi. Transition na font na ngɩnɩ sɩ kɩ look na. Cinji transition mlɛ. Cinji na fonts. Wabɩla télécharger mlɛ, bʊngbɔɔ time cʊkɔ na mukon. Get your package starting from. Tɔ, nyanbɩɩzɩ ngunchi. Nyanbɩɩzɩ la weni choisir transition. Transition na ngɩnɩ bʊngɔnɩ image waa lɔɔta na baya transition lɛ. Donc nyanbɩɩzɩ ngbɔɔ transition nyɔzɔɔlɛ nɔ. Na bʊngɔnɩ image waa lɔɔta. Nyana select your preferred transition between the scenes. Tɔ, na nɩ nyanbɩɩzɩ ngbɔɔ font do. Transition, mana kɔnda bɩlɛ connexion ɩna bʊngbɔɔ time mlɛ. Tɔ, mo bolo tamule. Nyanbɩɩzɩ ngbɔɔ couleur. Nyanbɩɩzɩ zuuri musique. Amá tɔ, comme time fɛyɩ na, dɩka kɛlɛ tan po. Ta nyɛn bodu lipli. Donc, o mi dan nege sɩ ɩsɔɔdaa nyɔzɔɔlɛɛ sɩ zuru bɩna. Ɩsɔɔdaa gɛ nyunzuuri na. Tɔ, yele na. Mi connexion ile bʊngbɔɔ time da bata. To, nyo bona primary test, secondary test, na nyo play mbem. Skip. Anda nja, nyamizi mbo skip. To, chinyina, ngesun dodo suwe. Asumbo chi, anya gbo wun kiki zema blana, kala nyam very high quality mla nyam very. But mbo low quality wun kujo fair blana. Kala fala ka kala ke. To, nang bo kala. Site web kana nyamizi lana, kpana daba nyamizi lana. Website wa bar kana nyamizi lana, kpana daba nyamizi lana. Même logo nyalana. To, bo ngani video. sani kiri na kide, wendina, budon, dede ngin da ngma tim na, sani kiri na budon goni burozi, nyana si, ngma do na tiri tongon burozi. Baka kana kide lam dudo na, ada dil bide lam chokozo, aside la, side explain na buri, aside la expliquer na buri, nyana tana si, bujo da sijada lezit na burda, na burda la na burda bayana. Bujo da som bekele. Na rude ini ke de matre ko mong matabale. Yel na, icha da de titul de lam. Penzina da, pena da batata do, adozo le sitla. To, oblan télécharger bugar ngamle. To, bidamba, bidamblo, to, bidarana. Ana, bidarana, na ngon nyu plichi. Mbem, kidedu. Abdon wani deke no ya, don bu deke de la ka télécharger. Kina blo, kobri. Aha, nyana. Tim, da mani bili na tintir wata lichi. Wena no ya, da dil bide lam. Connexion do cho wandi sinji. No ya sinji. To, nyam zun bungala ki télécharger. Nyam zo change. Nyam zo treya wana sira ba sinima ma da bal nyam zun bun namu. Na ga nyam nyam bungane. Bi gondo na. Number design, web edit, create video, then, ini magali namu. Mun dem blow be. Bi yedi ma mana bi yedi kozo. Ala French ya English na tari kozo. Dibo video da. Dibo video so da ce. Nam dan mati. To, nam ga yam zumbo na laka télécharger. Apa My Project dage me kala kama dan na don doble. Kama machu. Python learn. Mobile. Change, explore da, namu na, da na explore da, da na, namu video, dan bai ce da na. Gaming. Online video. Aha, ai nyɛ dɛ yi dɛ jogo nyɔnyɔ na bo kɔni. Website kana. To, si nyɛ mbo this My Video. Bɛ ke iso da. Nyanyuma My Video ni bungoni. To, nyɛ dɛ yi dɔ jogo nyanyuma bule. Nyɛ dɛ yi dɔ jogo bule na. Na bi dɛ ni video da. Video da na, na nyɛ na video nke nyɛ tinga nyɛ ala na. Na nyɛ cross. Boobu lan télécharger mi lɛ. Dana, bɛ kina bilɛ, ki kɔn na ci bilɛ. Ki kɔn na ci bilɛ. Ki kɔn ci bilɛ na. Ɛna na, na di la ki télécharger. Ok. Bɛ mana download. Na ka nyan janyo, bi ta, bi bas téléchargement bilɛ. To, bɛ ngam lo, nyan janyo dona. Ana, bi jam lan télécharger bilɛ. Bi lam télécharger, a bi ta na bi la télécharger bi ta. To, bɛ, nam buci. Download, télécharger. To lɛlɛ dona, boobu lam télécharger mi lo. Bɛ kana dodo. Windi kɛlɛ, windi daga mala kɛlɛ. English da. Tanka, na ka roce tim da, kana dodo tim da. Mo do tim da na, da na sisi. Na wata, ma da wana ta wata librosi. To, play now, donc, bi la télécharger. Mo nyo, oh. Mo obligé, mo kali, mo buci mo lɛ. De woni wata. Videos. Time na bukon. To, bi gɔnda na, na mo bo download. Download a. Tiga so cho. Mo nto mo spulan kana blachi. Kana bleche. Njoñ, ok. Nang pleki. Tana nga bina kobri, iko ne di kpalam tim. Nya ada nya zoli, yam bizu nzuri, windi suba ya yi music, nyana moment dem blow. Nyana a moment balam tim. Madala mi gbalam tim, aha, tim gbalam kena dede chiri. Yana, kena birgam bulu. To, kobre da me sede. Wa non bize, itrai, ibe me se. On bize la, to so fuzi chilla. So les da dur ngana la ra fero, ma ba me sedi o kubri. Tanable nani, bye.